In wéet kajnáalile'ex, jach ma'alob sáastal k'iin ti' le téen je'ela'. Ts'áakte'ex u ya'abach Dios bo'otik tumen ta cha'aje'ex k k'uchul tak ta taanaje'ex uti'al k bisik a wojéelte'ex le u ts'ook yéetel k'a'ana'an ba'alo'ob ku yúuchpajalo'ob way t lu'ume'ex yéetel ti' tuláakal yóok'olkab, bey xano' ma' tu tu'ubul to'on k éet lu'umilo'ob bija'ano'ob meyaj ti' uláak' náach tu'uxo'ob, túuxtik jump'éel k'ubent'aan ti'ob. Kexi' ka xi'ik jach jeta'an ma'alob ti'obe'. Bey túuno', ko'one'ex káajal yéetel le k'a'ana'an meyaja', ku ya'alik beya'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, anchaj ichil le noj much'ba jo'olinta'ab tumen le Consejo Nacional ti' Seguridad Pública yéetel ichil u yáax much'ba le Consejo Nacional ti' Protección Civil, meyaj jo'olinta'ab tumen u noj jala'achil México, yuum Andrés Manuel López Obrador. Wa yaan jets' óolal yéetel kanáane', jump'éel kaaje' ku nojochtal yéetel le meyajo'obo' ku más ya'abtalo'ob. Bey tu ya'alajil María Fritz Sierra, u xnoj k'ab áantaj noj jala'acho'ob, le ka tu ts'áaj ojéeltbil le k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Yucatán Seguro ti' le ko'olelo'ob yaan ichil le Asociación Mexicana ti' Ko'olelo'ob Empresarias way Yucatane'. U xu'upul taak'in uti'al u p'iiskanta'al le kanáan ku beeta'al tu noj lu'umil Yucatán, leti' le más jach ma'alob meyaj uti'al ma' u xu'ulul le jets' óolal ichil kuxtal yaan ti' tuláakal yucateco. Yucatane' leti' le u chíikul meyaj ku yúuchul ichil noj jala'acho'ob way t lu'ume'ex, u najil u meyaj noj jala'acho'ob yéetel tuláakal kajnáalilo'ob uti'al u je'ets'el u tuukulilo'ob meyaj. Bey tu ya'alajil juntúul ti' u nojochilo'ob Desarrollo Social yéetel Asuntos Religiosos, yuum Víctor Hugo Lozano Poveda. Meyjil máako'ob yéetel meyjil k'áaxo'ob beeta'ab uts ti'ob yéetel jejeláas u nu'ukulilo'ob meyaj ichil le meyaj ku k'aaba'tik Peso a Peso. Tu jo'olintaj le meyaj le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal. Tu ya'alajo'ob u ki'imak óolalo'ob tu yo'olal le áantaj ts'a'ab ti'ob tumen le noj jala'acho'oba'. Le parálisis cerebral ma' tu beetaj u wa'atal Daniel Alexander Bautista Lozanoi', máax yéetel le jach chúuka'an ts'aatáant ku k'amik te' Centro ti' Rehabilitación yéetel Educación Especial, kitak óoxp'éel winalo'ob síijike', bejla'e' ichil 7 p'éelel ja'abo'ob yaan ti'e', ku t'aan, ku xíimbal, ku bin xook yéetel ku beetik le ba'alo'ob uts tu t'aane'. U mola'ayil 11 túulul xkaambalo'obe' tu ts'o'oksaj u xooko'ob ti' u carrerail asistente educativo uti'al mejen paalal. Le kaambala' tu beeto'obe' ti' le u noj najil le ka'ansaj yaan ti' le ISSTEY. Bey túuno', kexi' ka xi'ik jach ya'abach utsil ti'ob yo'olal u meyajo'obe'. Títeres, cine xma' bo'olil, síit'unsíit', chan feria, meyaj yéetel k'abo'ob ichil uláak'o'ob, ba'alo'ob ku ts'a'abal ichil le meyaj ku k'aaba'tik Verano Cultur, káaj te' tu noj kúuchilil much'ba'ob Yucatán Siglo XXI. Mejen paalalo'ob anchajo'ob ichil le meyaj tu k'aaba'taj Kuxlen ichil Verano Cultur. Tu beeto'ob u Forky, leti' le túumben personaje ti' le cha'an ku k'aaba'tik Toy Story, tu jats'utskíinto'ob chíikulo'ob, ch'úuko'ob yéetel uláak'o'ob báaxalo'ob tu beeto'ob ichil u yu'ubikubáajo'ob arqueólogo'ob yéetel tu ch'a'ajo'obe' u yoochelo'ob yéetel le personajes uts tu yicho'obo'. Táankelem kaambal xooko'obe' tu yoksubáajo'ob ichil le meyaj ku k'aaba'tik Talento CICY, tu'ux ken u kano'ob bix yéetel ba'ax u k'abéetil le investigación científica, ba'ale' ichil jejeláas ka'ansajo'ob ku ts'a'abal ti'ob. Tu noj kúuchilil u cha'anta'al jejeláas ba'alche'ob way tu noj kaajil Jo', beeta'ab le yáax juntéen feria ti'al u yoksa'al tuláakal. Beeta'ab le je'ela' tumen le mola'ay ku k'aaba'tik Club Ayelem. Jump'éel u jaats' cháake' tu beetaj k'aasil le nu'ukulo'ob ku meyaj uti'al u ts'a'abal u sáasilil le noj cha'an ku k'aaba'tik U Áak'abilo'ob Kukulcán, ku ts'a'abal cha'antbil te' tu yúuchben kaajil Chichén Itzá. Bey tu ts'áaj ojéeltbil u nojochil u noj mola'ayil Cultur, yuum Mauricio Díaz Montalvo. U xuul u nojochil u noj najil xak'al kaxano'ob way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Pedro Iván González Chi, yéetel u nojochilo'ob le Institutos Tecnológicos tu kaajilo'ob Tizimín yéetel Conkal, José Antonio Canto Esquivel yéetel Luis Latournerie Moreno, tu ts'íibto'ob u mokt'aanil u tuukulil u meyajta'al le maaya koolo'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, tu much'ubaj meyaj yéetel juntúul ti' u noj k'abo'ob u xuul u noj jala'achilo'ob México, yuum Alfonso Romo Garza, uti'al u yilik u páajtal u ts'a'abal más ya'ab meyajo'ob yéetel ma'alob u bo'otalo'ob uti'al le múuch' láak'tsilo'ob way t lu'ume'exe'. Bey túuno', in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k bin, ba'ale' yaan k jáan ka' sutpajal to'one'ex. El Gobierno del Estado de Yucatán puso en marcha la primera etapa del programa Médico 24/7 en el interior del estado, el cual te ofrece orientación médica gratuita y medicamentos para que tengas atención durante los días, noches, fines de semana y días festivos en los que esté cerrado el centro de salud de tu comunidad. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. Tele Yucatán también es noticia. Los acontecimientos diarios generados en nuestro estado, presentados de una manera oportuna y veraz por Libden Ojeda en Tele Yucatán te informa, edición vespertina, lunes a viernes, 3 de la tarde, solo por Tele Yucatán. Malena, Óscar, Ricardo y Doña Clodo te llevarán a bailar a los municipios más importantes de nuestra península con una gran fiesta llena de alegría y diversión. No lo pienses más y vamos a bailar los domingos a la 1 de la tarde por Tele Yucatán. Le u k'a'abéetkunsa'al semáforos inteligentes yéetel le 50 p'éelel postes de voceo yéetel u botonil pánico jach yaan u ts'áaik u muuk' le centro ti' comando ti' le Secretaría ti' Seguridad Pública ku meyajtik le noj tuukulil meyaj wa iniciativa ku k'aaba'tik Yucatán Seguro. U nojochilo'ob u mola'ayil empresarios way tu noj lu'umil Yucatán ku ts'áaik u yáantajo'ob ichil le iniciativa Yucatán Seguro, túuxta'ab tumen le noj jala'ach Mauricio Vila Dosal tu noj najil le Congreso utia'al u chíimpolta'alo', tumen le kanáano' leti' le meyaj tu'ux jach ma'alob u ts'a'abal taak'in meyaj utia'al ma' u xu'ulsa'al le jets' óol yéetel jóok'ol táanil ku yúuchul way noj lu'ume'exe'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu much'ubaj yéetel u nojochil le Comisión Federal ti' Electricidad yuum Manuel Bartlett Díaz utia'al u tsikbaltiko'ob u meyajil utia'al u je'ets'el u yantal electricidad utia'al u yutsil le múuch' láak'tsilo'ob way Yucatáne'. Le ba'alo'ob ku ka'analo'ob tu najilo'ob xooko' k'uchuk tuláakal tu'uxo'ob, k'uchuk tu yóol u ajkaanbalo'ob utia'al ka k'uchuko'ob u beeto'ob le k'eex tu kaajalo'obo', bey tu ya'alajil u xnojochil le Secretaría ti' Educación Loreto Villanueva Trujillo. U noj najil DIF Yucatán yéetel u noj mola'ayil Cruz Roja yaan u p'isk'antiko'ob jejeláas meyajo'ob utia'al u yutsil le máaxo'ob k'a'abéete' ichil u ts'áaik ka'ansaj ti' yáax áantajo'ob ti' le máaxo'ob ku yáantajo'ob te' jejeláas kaajo'obo'. Utia'al u je'ets'el le meyaj ka u ts'áa u muuk' le meyaj ku múul beeta'al ichil le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatán yéetel u kaajil Tahdziú, káaj u tuukulil u beeta'al jump'éel mola'ay tu'ux ku yoksa'al tuláakal kun xak'al ilik le meyaj ku beeta'al tumen noj jala'acho'ob utia'al u yutsil le kaaja'. San Crisanto leti' jump'éel chan kaaj ku p'áatal jáal ja' tu méek'tankaajil Sinanché, tak tu ja'abil 2010e' chéen 551 túulul u kajnáalilo'ob. U más ya'abilo'obe' chukkayo'ob yéetel u láak'o'obe' ku pak'iko'ob yéetel ku meyajtiko'ob coco. Le kayo' leti' jump'éel janal jach mina'an u tsaatsel. Le proteínas ku taasiko' ku tukulta'ale' jach táaj ma'alob. Le jump'íit tsaats yaan ti'o' ku ya'ala'ale' jach táaj ma'alobtako'ob, ku ts'o'okole' ku ya'ala'ale' yaan ti' le ma'alob ba'alo'ob ku ya'ala'al omega 3, vitamina B, A, D yéetel E. Junpáay ti' le minerales ku ya'ala'al yodo, calcio, fósforo yéetel selenio, k'a'abéet uti'al jump'éel ma'alob kuxtal. U aalil máak, u xu'ulsa'al káaltal yéetel ts'u'uts', u beeta'al ejercicios, u kanáanta'al ma' u yantal le k'oja'anilo'ob je'ex diabetes, u na'akal u presión máak, k'oja'anilo'ob ti' puksi'ik'al ichil u láak'o'obe', je'el u beetik u p'íittal u yantal u loobil k'oja'anil tu ts'o'omel u pool máako'obe'. Bey xano' u xnojochil Desarrollo Artístico yéetel Gestión Social ti' Sedeculta, Ana Ceballos Novelo, tu ts'áaj k'ajóoltbil tu kaajil Valladolid u noj tuukulil meyajo'ob ku beetiko'ob uti'al u jatsajatstal le meyajo'ob ku jo'olintiko'obo'. Bey xano' le ka j ts'a'ab k'ajóoltbil le iniciativa ku k'aaba'tik Yucatán Seguro ti' diputado'ob tu noj najil le Congreso wayil tumen le u xnojk'ab noj jala'acho'ob María Fritz Sierra tu ya'alaje' way tu noj lu'umil Yucatáne' ma' tu kanáantbil ma' yúuchul xuup tu yo'olal kanáan tumen ts'o'ok u k'uchul u k'iinil uti'al u je'ets'el k'a'ana'an meyajo'ob yéetel ma' u p'áatal paachil mixba'al, bey xan mix yila'al boonilo'ob ikil u kaxta'al ma' u xu'ulul u yúuchul le jets' óolal kuxtal yaan ichil le u múuch' láak'tsil yucateco'obo'. Way tu noj kaajil Jo'e' jach ma' tu xáantal yaan u beeta'al u kantéen much'bail Pasarela de la Paz, tu'ux ken u much'ubáa ya'abach modelos, diseñadores yéetel maquillistas, máaxo'ob ken u síio'ob tuláakal le ken u náajalto'obo' uti'al u yutsil mejen paalalo'ob k'oja'ano'ob ti' cáncer. U meyajil uti'al kanáan, ts'aatáanta'al yéetel u bo'ota'al u si'ipil le k'aas ku beeta'al ti' ko'olelo'ob wa xiibo'ob, pe' pe'chak', toopo'ob yéetel acoso sexual, le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatán leti' le yáax u noj najil ka'ansaj way tu nojolil k noj lu'ume'ex kun antal le meyaj ti'a', bey tu ya'alajil u nojochilo' yuum Renán Ermilo Solís Sánchez. Bey túun in wéet kajnáalile'ex ichil le suut u ka'atáan, jáan ka bin ba'ale' yaan jáan ka suut, pa'ato'one'ex tu ka'atéen. México es una belleza. En estas vacaciones planea tu ruta. Recuerda que las autopistas y carreteras son seguras si manejas con precaución. Garantiza tu viaje de ida y vuelta. Secretaría de Comunicaciones y Transportes. Gobierno de México. Problemas en el hogar, amor, suerte, salud, trabajo, negocios. Véanos de 11 a 11:30 de la noche por este su canal preferido, Comuna Universal de Videntes. Tú serás el invitado especial a un paseo por todas las fiestas tradicionales de nuestros pueblos yucatecos para conocer de cerca sus hermosas costumbres. Así que prepárate porque estaremos de fiesta en fiesta los sábados a las 6 de la tarde por Tele Yucatán. Máaxo'ob kun jóok'olo'ob xíimbal te' ichil u k'iinilo'ob je'elsba'a', jach k'a'abéet u yu'ubiko'ob tsol nu'uko'ob uti'al u kanáantiko'ob u yotocho'ob uti'al ma' u yantal loobo'ob wa uti'al ma' u yokolta'alo'ob. Ts'o'ok u káajal le je'elsba' je'ex suukile' ya'abach u piktamil múuch' láak'tsilo'obe' ku bino'ob chúuk ichil le jáal ja' wa k'a'ana'abo'ob way tu noj lu'umil Yucatán. Bey xano' le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu k'ubaj k'ajóolajo'ob wa reconocimiento bey xan le bonos ku ya'ala'alo' ti' meyajil máako'ob ti' noj jala'acho'ob tu yo'olal 10 tak 45 p'éelel ja'abo'ob. Tumen le máako'oba' leti'ob yéetel ichil u meyajo'obe' ts'o'ok u yáantajo'ob uti'al ka jóok'ok táanil u noj lu'umil Yucatán yéetel u yáantajo'ob ti' le máaxo'ob jach k'a'abéete', tu ya'alaj. Táankelmo'ob yéetel nukuch máako'ob kaja'ano'ob te' tu najalil u noj kaajil Jo', tu k'amo'ob u ju'uno'ob te' ichil le k'iino'oba' ku ya'alal certificados yéetel reconocimientos tumen tu ts'o'oksajo' u xooko' tu p'iis primaria yéetel secundaria. Bey xano' tu kano'ob u láak' meyajo'ob ichil jejeláas ka'ansajo'ob wa taller. Bey túuno' tu yo'olal le je'ela' ya'abach meyajo'ob tu kano'ob xan. Bey xano' ichil ya'abach ja'abo'obe' Tania Castillo Ávila kuxlaj ichil ya'abach sajakilil tumen ku tukultike' ma' yojel ba'ax ku pa'atik u paalalo'ob Joshua Atan yéetel Jesilu Airi Morales Castillo, máaxo'ob yaan 23 ja'abo'ob ti'ob yéetel 18 ja'abo'ob ti'ob, ba'ale' yaan discapacidad intelectual ti'ob. Le je'ela' tu yo'olal tumen tu ts'áaj retraso mental. Bey túuno' tu yo'olal le je'ela' ya'abach ba'alo'ob úuch ti' le u paalalo'obo' tumen ma' yojlo'obe' ti' máax k'a'ana'an u bino'ob uti'al u k'amiko' áantaj tu yo'olal le ka'atúul paalalo'ob anchaj le k'oja'anil ti'oba'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' ti' le p'iis k'iinila' le u xnojochil le u noj mola'ayil Fomento Turístico way tu noj lu'umil Yucatán Michelle Fridman yéetel u yantal le marca Yucatán táan u yantal ichil le noj múuch'baj ku beeta'al ti' le u láak' náach noj kaajo'ob. Jump'éel ti' le múuch'bajo'ob jache' taj k'a'ana'an ku jo'olintal tu yo'olal le industriail le xíimbalo'obo' yéetel túun le je'ela' múuch'baj beeta'ab uti'al tu'ux ku yantal máako'ob ti' tuláakal yóok'ol kaab. Bey xano' le coros ti' le secundarias ku k'aaba'tiko' Alfredo Barrera Vázquez yéetel Yuum Agustín Vadillo Cicero tu lots'o'ob le yáax yéetel ka'ap'éel kúuchil tu yo'olal le u beeta'al u 33 téenel u ketlamil u k'a'aya'al le himno nacional mexicano. Bey túuno' jache' taj ma'alob binik ti' le ka'ap'éel u najilo'ob ka'ansaj xooka'. Bey xano' le u noj najil le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatán ba'ax ku kaxtike' leti' u ka'ansik yéetel u kaxtik ma' u tu'ubsa'al jumpuli' le ba'ax kana'ano'ob yéetel p'aatal te' ichil le k'iino'ob ichil u kaajal maayao', u k'ajlayilo'ob, u miatsilo'ob yéetel tuláakal le ba'axo'ob k'a'ana'ano'ob ku ka'anal. Bey túuno' yéetel je'ela' ku kaxta'ale' ma' u tu'ubsa'al jumpuli' tu yo'olale' ku beeta'al le xooko'ob tu yo'olal u kaajil maaya máasewalo'obo'. Le ba'ax síij bey jump'éel tuukul uti'al u yáantal juntúul etail ichil u najil u kaanbalo'obe', le je'ela' p'áat bey jump'éel u noj tuukulil meyaj, le je'ela' uti'al u yantal u yaabiltikuba ch'úupalalo'ob, máaxo'ob sáansamale' ku meyajo'ob uti'al u ch'ejbesiko'ob wa u xu'ulsiko'ob le u k'aak'as k'oja'anil le cáncer yaan ti'ob. Bey túun in wéet kajnáalile'ex ti' le k'iin je'ela' leti' tuláakalo', che'taj ya'abach Dios bo'otik, je'ex suukile' meyajnaj a ti'ale'ex a wéet kaajale'ex Julia María Chan Xicum. Ka xi'ik te'ex yéetel ya'abach utsil. Mujer, a ti que me escuchas, no te venzas. Mujer, porque eres fuente de vida, cuídate. Mujer, valórate, explórate, quiérete. Unos minutos se convierten en años de vida. Mujer, no nos dejes. El mundo es nuestro. Acude a cualquier centro de salud. Tu vida nos importa. Sindicato de Trabajadores de la Industria de la Radiodifusión, Televisión y Telecomunicaciones. CTM, sindicato de vanguardia. ¿Y tú por qué eliges lo que compras? Porque me gusta más. Porque es lo que más me sirve. Porque es lo que mejor se adapta a mis necesidades. La COFECE trabaja para que exista competencia y así tú puedas elegir los productos y servicios que más te convienen. Un México mejor es competencia de todos. Comisión Federal de Competencia Económica, COFECE. Uay, estoy aburrido, né. ¿Qué haremos este verano? Uay, no lo sé. Si estás aburrido, vente a vivir el mejor verano con nosotros. Dunosusa presenta el Bailongo de Tele Yucatán y La Mejor 90.1. A partir de las 12 del día, ven a mover el botachish con Los Méndez, Banda Canek y Liberarios. Del 14 de julio al 18 de agosto, las playas vibrarán con el Bailongo. No te lo puedes perder. Patrocinado por Cerveza Montejo, todo con medida. Centro Universitario República de México. En nuestra niñez, el más peligroso de los juegos que practicábamos era el burro castigado, ¿se acuerdan? Brincaban cero por cero y cero por chapucero, y te daban un par de manazos. Uno por mulo, y otros golpes y te picaban las costillas. Dos, patada y coz, y te daban una buena patada. Tres, hilito, hilito, y te clavaban las uñas. Luego cuatro, jamón te saco. ¿Se acuerdan ustedes? ¿Te acuerdas, Pepe? ¿Cómo olvidarlo? Ustedes sí se acordaron. Bueno, el chiste es que durante estas 16 acciones o saltos, uno iba padeciendo las diabluras de una larga fila de amigos. Lo que me parece indudable es que después de recordar el doloroso burro castigado y de ver con nuestros propios ojos lo que son capaces de hacer estos jóvenes con lo que ellos llaman parkour, ¿ustedes qué preferirían que jugaran sus hijos? Claro, canicas. Eso sería lo mejor. Amigos todos, bienvenidos a esta emisión adrenalínica de Cómo pasa el tiempo, dedicada a un tema controversial: juventud extrema. Y es controversial porque en apariencia la práctica del parkour, de la patineta o del BMX es riesgosa, por decir lo menos. Pero el principal riesgo es que estos jóvenes lo que hacen es andar caminos diferentes al resto de la gente. Por supuesto, y como todo deporte, requiere de mucha práctica. También conocido como free running o street stunt, que es carrera libre o podría ser chicos piel dura, por